Septembermaand is Plattdüütschmaand. Wi bekieken uns Oostfreesland. Vundaag: Dat Sliekmuseum in Riep. Midden in Riep finnen wi en lüttje Museum, dat ehrenamtlich föhrt word: dat Sliekmuseum. Hier worrn wi gewohr, wo dat Marschland um Emden un Riepsterhammek översliekt wurr. Van 1954 bit 1994 wurr in de Emder Haven de Sliek utbaggert, un de is denn in de Kuntrei twüschen Emden un Riep utbrocht worrn. Dat was nödig, um dat Schippen de Haven wieder free befohren kunnen. De Översliekung föhrt dorto, dat de Grund rund um Riep un Riepsterhammek van gode Qualität is un so van Buern goot bruukt worrn kann. Dat Riepster Sliekmuseum is van de Water- un Grundverband un de Riepster Börgervereen grünnt worrn. An den 19. April 1996 kunnen interesseerte Lüüd to't eerste Mal ünner dat Dack van de Riepster Sporkass in dat Museum kieken. 2018 hett de Water- un Grundverband, de ok fedderföhrend för dat Översliekungsprojekt tostännig was, sien Wark na Plaan ofslaten. Eerst was neet kloor, wo dat mit dat Museum wiedergahn sull, man denn funnen sük genoog Lüüd, de dat Museum as Vereen wiederdragen. In März 2019 is dat Museum denn in de ne'e Rüümten in Friesenstraat introcken. Well van Autobahn na Auerk will, fohrt dor stuuv an langs. Hier finnen sük männig Utstellensstücken, Dokumenten of Biller van de Översliekung, man ok över anner Themen rund um dat Leven in de Marschkuntrei twüschen Emden un Riep. Wi finnen Reev ut de Eems-Fischeree, un an en Modell word verkloort, wo de Erosion van Grund entsteiht. Well sük för dat Landleven in verleden Tieden interesseert, word hier ok fünnig. In de Vörföhrruum kann man sük ok en Filmdokumentation bekieken. Riepe und Oldersum liegt das Niederungsgebiet Emden-Riepe. Dat Museum word komplett ehrenamtlich bedreven. Dorum mutt man sük vördem anmellen, wenn man sük dat bekieken will. De Bedrievers sünd alltied blied, wenn se Lüüd disse moi lüttje Museum mit de heel Exponaten wiesen können. Man word dor en Bült gewohr. Disse Attraktion midden in Riep is dat Ankieken weert.